Khozo khoshuq mangkang pe le anom dut nyi e khyo, Waimaw mung na Lawang wa ma e suwun rayuq dai ra. Ra Myen asuya ga na mi mai ya sam dit lu la, ye na lu sha ni wa, galoi wa, wa lu sha mi sha ni ma galoi wa na me ye kan, bu tu mi ya de ne ma galoi wa de ne mi ta, me hku na, dai hku lo te te ga ya. Sama kaw ma shi bang masha chi kong, di ne, galoi kachi kachi ni dan ne wa na yawng lu sha wa la. Ma kaw ma manu ma ga pa wa nga su na de ne na ke, ma kachi ni wa na kaw, na che lu sha wa ya de ta, te lo kaw ba ni che ta, den da wa na ba lu hku, mang ta ne lo wa. Akhui u ming masa, ge masa, ana masa yan mai mingbyu pe ajaja wi khe nyi e akhing, laika mhoq jong pe le mi hto e yan mai, ramma pe, asak a bying shi e zoshang pe phaji mhoq khamyu ra akhing ma, wa khau yong ling wun nyi ngon mu, nyaq ajaja zo shuq lui ngon wun mu, thet nyi e khyo dum so dai e mai wo se yu ra. Ramma pe mai wa khau phaji san mu zo le zui sai nyi akhing, o yuq o phung pe ngut ne a se e ge phung pe mai jiq phye e khyo, myi um me kyuq so e khyo pe kut nyi yan mai, phaji san mu zui sai e ma rago a wo kut, wi khe e khyo suwun dum so dai e mai wo se yu ra. Manmo wa lok khau pe ma, Myen gye gumshem dap pe gyik khyo mo e lo khyo so mingbyu pe le, nyikang 12 khing mai thuq bang laika myi jep lui gyik hi mai a lai ra matu dai lo yan mai, wa byu pe ge go tu khyo mai wi wi khe khe haq lai nyi e khyo wa byu rayuq dai ra. 你他妈你给个你去换我那朋友他们来，你俺妈来买那来啥，你们要么个这份烧卡啥这啥这，在那是给人给人跟六你那个人跟罗那样我天数。 经济好朋友那个那这个不做那你什么那个后过来他们啥人这个在那来话来啥的，我会开会空会开会空来都来来的。 Manmo wa khau ma akhui u modo sengge laisin pe le le jep nyi zo kut nyi e thoq ago, chup akhyak yu e khyo pe le kut nyi e khyo wo se yu ra. Chup sing do e sengge pe le le Myen ngun sum chen ne khi yu nang e khyo wo se yu ra.